La santâ è lou rméde. La santé et les remèdes. Le promié bin y è la santâ. Le premier bien, c'est la santé. De fortnâ è de santâ, i fô pâ s'in vantâ. De fortune et de santé, il ne faut pas s'en vanter. Le mâ arive a shvô è rmode a pié. Le mal arrive à cheval et repart à pied. Shâcon se tâte yeu é l'a mâ. Chacun se tâte là où il a mal. Volè gari, y è déja étre a mètia gari. Vouloir guérir, c'est déjà être à moitié guéri. I fô pâ te crêre trô vito gari, ni trô vito malado. Il ne faut pas te croire trop vite guéri, ni trop vite malade. Sé que va in pleignant va lontin. Celui qui va en se plaignant va longtemps. Mié vô prévni que gari. Mieux vaut prévenir que guérir. La modérachon è l'uvra son lou mèlyeu rméde de l'omo. La modération et le travail sont les meilleurs remèdes de l'homme. Lou pouro an la santâ, lou rso an lou rméde. Les pauvres ont la santé, les riches ont les remèdes.